10 Pa'kewimkewe'l Wa'wl. Translated by Rosemary Marshall, which is Jason, Kobe aqq Everly Marshall. 10 te'sikl wa'wl. Wantaqtek, je mu wen mete'k. Pesqunatek te'sikl wa'wl. Newte'jit ki'kli'kwejji'j weskwijinuit. Teluep, chip chip chip. Ukumuljin te'sikl wa'wl. Tapusijik ki'kli'kwejji'jk pantala'tiji wnisqi'kua. L'uiknek te'sikl wa'wl. Ne'sijik ki'kli'kwejji'jk nemitu'tij ta'n koqoey apli'kmuj pekisitoq. Asukom te'sikl wa'wl. Newijik ki'kli'kwejji'jk majoqiaql wkwatual. Nankl te'sikl wa'wl. Nanijik ki'kli'kwejji'jk kiltutatultijik. Newkl wa'wl. Asukom te'sijik ki'kli'kwejji'jk kiwto'qi-amal-milita'jik. Ne'siskl wa'wl. L'uiknek te'sijik ki'kli'kwejji'jk kesatmi'titl iknmaqann we'jitu'titl. Tapu'kl wa'wl. Ukumuljin te'sijik ki'kli'kwejji'jk maw-kelnatultijik eksitpu'k. Newte'jk wa'w. Pesqunatek te'sijik ki'kli'kwejji'jk welta'suala'titl utejkewa'jl weskwijinuitl. Kaqiaql wa'wl. 10 te'sijik milkamiksultijik ki'kli'kwejji'jk pitkatunkatijik. Kaqi-wantaqtek. Mita kiskuk na Pa'kewimk.